لا إله إلا الله محمد رسول الله. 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 يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه Наверное, да, самый лучший в полях, да, на долгое время, вот, полтора года ждали, мы очень ждали. Холи ждут, они, мы уже ждали, да. Все дети здоровые, но родители, так как у родителей, я вижу, хабер я, да. И вот этот хабар, который я видела, сейчас мы переименовали в отделение. Эти дети у нас как в интернате живут. Мы вам покажем, если хотите. У нас классы, два класса, они учатся здесь, живут. Значит, вишар, вар, хӀама ю, чӀоагӀа дика хӀама ю, хӀама ю. Рая Сёхар, я случайно узнала, что вы в этом комитете. Так каждый день, ага, Новый год, каждый день как-то решили. Один на праздник Нового года, да. Там как раз Красный Крест едет, и Тишин, и вот спасательный колледж, все эти организации, как волонтёры приходят, играют, что Машка, что вот, что наших детей, я что, вот, да, я как бы не говорю, что веселье поле, ага. А когда они каждый день здесь, они чего-то нового хотят. Понимаешь? Да. Да, сам лучший, валян, доверие вот сам лучший. Да, сам лучший. العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، نبي رب العالمين، الصادق الهادي الأمين، الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما، للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. كالنور في جنح الظلام، جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم، وكأنه بدر السماء. كالنور في جنح الظلام، جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم، وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. ذاك الذي، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. كالنور في جنح الظلام، جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم، وكأنه بدر السماء. كالنور في، Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Благотворительни фонд «Вошал» яхаш. Так, хьалха хьатӀабена беза мовлид лелабе вай пайхамара бутт бар. Деза мовлид. Так, мовлид лелабе лаьца. Иштта шоана зерат де аьнна, шоана герга совгӀаташ де аьнна, шун дог гӀоздаккха аьнна хьадаьхкад тхо. Шо лаьрхӀа, шо тхона бехке нах да, тха вежарий, йижарий да, тха мехкахой да. Иштта Дала ма яххийта вай пайхамар, Даьла салам-моаршал хилда цунна, из лерхӀалаш, из хоаставелаш, цудухьа вай мехка массанахьа мел хьежача дийша мовлидаш да, селхан шо долча дийшад йоах мовлид. Дала къоабал долда шун мовлид. Даьла шийна раьза хилва. Иштта да шоана зерат хьадахка нигат, рахьмат. Признак театра, он целый на таком понятном языке, что могут быть просто щас поздравить детей, что вы за них переживаете. Шоана Даьла раьза хилва, бераш да ма дий, бераш чӀоагӀа иштта шоашта любой ручка ма бийца, карандаш ма бийца, шоашта внимание чӀоагӀа гӀаддохаш, из бахьан долаш цар мишта оал, цар восприятие же иштта бераш. Цхьан любое внимание чӀоагӀа гӀадбохараш. Иштта мишта да хӀама хул аьнна, просто единственное, цхьа дӀахазац царна. А в основном они, как все другие дети, и читают, и пишут, и танцуют. Царна дийца ховш хӀама дац, единственное, что слуха у них нет. А так они, как все другие дети в массовой школе, так же и экзамены сдают, так же и ЕГЭ сдают. Просто единственное, что дӀахазац, что могу сказать, иштта хӀама да. Даьла раьза хилва, Дала аьттув боаккхалба шун дикача хӀаманна. Бехка дар, Даьла раьза хилва. Баркал, баркал, на самом деле, эггара баркал. Хьеха, метта дийшар, Даьла раьза хилва шоана. Тахан болх беш баьннаш цхьа а баьнна ма бу, тхо да Троицке хинна, тхо шуца шин интернате тӀаккха муж доса, цӀаьхха Зайла Ахматгир. Туберкулез. Цига хинна тхо тӀаккха иштта Мухьаммад яхаш ва из имам Зубаев, Азари хац. Из вайца ва. Из вайца ва, цо иштта хьаденна ахча дар, цхьа саго хьаденна, тӀаккха шийца ма яхтарна, цу ахчаи со хӀама дийцача бераш хьале аьнна, иштта цунга, цун цӀерагӀа хьалуш да шоана. Иштта АллахӀ сабуцин. وكأنه بدر السماء، لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهين، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهين، والله جل جلاله صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. ذاك الذي، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهين، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهين، والله جل جلاله صلى عليه وسلم، صلى عليه وسلم. ذاك الذي، ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم، صلى عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم. Даьла дика хийла, хьамсара бусалба нах. ХьатӀабена беза мовлид бутт Дала декъала болба. Даьла ший догӀал, вай хьамал йолча Ӏамал, Ӏибадат Дала къоабал долда. Тахан иштта гӀазот Ахлой фонд «Вошал» араяьннай. Иштта вай пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, из ваь ди дагадеха, из ваь бутт дагабеха, из хоаставе аьнна, цу пайхамара тӀера аьнна нигат даь. Иштта вай могаш доацаш дола берашта, цу Эбарг-Юрта, эрсий аьлча Троицкера берашта, реабилитационный центр туберкулезный, иштта могаш доацача бераш да уж. Вешта, Сипсой-гӀалий тӀа интернат йола. Цигача глухонемой, вешта, бераш да цигача, цар кӀезига дог гӀоздаккха аьнна. Цу малейкий дог гӀоздаккха аьнна. ХӀана аьлча, зӀамига бераш Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, малейкаш да аьннад. Так, малейкаш санна цӀена нигаташ долаш, цӀена бераш да уж. Цар дог гӀоздаккхачунна АллахӀо дог гӀоздоаккхаргда, Дала дог гӀоздоаккхалда укх дунен тӀа, къемата дийнахьа цар дог гӀоз мел даьккхачунна. Даьла ший дохалда вай хьамел йолча Ӏамал-Ӏибадатах, Даьла раьза хилва. Тахан вай укх Кури-Юртара имама наиб ва, Зугаев Мухьаммад яхаш, вай имам, укх маьждига имамал деш ва из. Цунга хьаденна ахча дар вай цхьа бусалба вошас, ший цӀи ма яккха аьнна, хьаденна ахча дар, цо хьаденнача долча ахчах уж совгӀаташ хьаийца, уж берашка дӀакхоачаш да, из болх мотт яь вай фонд «Вошал», Дала къоабал сагӀа долда хьа. Даьла ший дохалда хьона. Къайла сагӀа даларал деза сагӀа дац, бакъдар аьлча, сакхшико яц цох. Дала барт цхьа болба вай. Из вай пайхамар, Даьла салам-моаршал, из хеставе Дала аьттув боаккхалба вай. ХӀана аьлча Дала Къуръан чу аьннад: أستعيذ بالله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. ЦӀена бакъдолаш АллахӀи цун малейкаши Даьла Элча тӀа салот дехкаш да шоана. Хьай иман дилла, йоах Дала, хьай иман дилла нах, Даьла Элча тӀа салоташ дехка, цунна тӀа тасбихьаш. Цудухьа из Дала амар кхоачашдеш, тахан фонд «Вошал» дӀахьош болх ба, иштта вай туркхой хьа Мустафа. Ер ахча денна вола сага баркал а дар аз чӀоагӀа, Дала сагӀа долда цунна из, везан Даьла. Дала эшам болба из, везан Даьла. Даьла, бакъдар аьлча, берий дог чӀоагӀа гӀоздаьккхар цо. ВӀалла чӀоагӀа денна дар бераш. Дала сагӀа долда цунна из, везан Даьла. Укх хӀаман орцагӀа мел ваьннача сага долда Дала сагӀа. Дала маьле долда шоана оаш мел леладеш дола хӀама. Вай иштта къаьстта Дала сагӀа долда. Шоана кегийна Дала сагӀа долда. Дала эшам болба шоана, везан Даьла. Ассаламу Ӏалайкум, Масар. Цу малдо бера хӀанз кхоачамхо болаш, я Мустафа, чӀоагӀа дагадоагӀаш дар тхо. СовгӀаташ дӀахьош хилча, хӀана аьлча, дийшача наха хьаяхача цхьан дийнахьа Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьан фусаме хьачувена вагӀаш. Цу фусаме цу къонахчун бераш дар зӀамига. Ши бер дар цун. ТӀаккха хьадайдача, шийна хьатӀадайдача, цаӀ барт баьккха хьакарахоадир цо. ЦаӀ барт ца боаккхаш хьакарахоадир цо. ТӀаккха Даьла Элчано аьлар цунга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «Хьайна дезала юкъе нийсхо енацар Ӏа», — аьнна. ХӀана аьлча, цаӀ барт баьккха хьакарахоадир Ӏа, цаӀ барт ца боаккхаш хьакарахоадир Ӏа. Из мо цу берашта массанена хӀанз царна. Цхьа уж дог ийша бераш да уж, хӀана аьлча, дӀахозаш доацаш да, амма бакъда цхьа цӀерчоа ираз долаш да, из аьлча ма яхар, ираз долаш да уж бераш. Царна массанена совгӀаташ дӀакхачийта хьажа да вай тахан. Дала сагӀа долда, цу къонахчун Дала сагӀа долда, Даьла веза волча, денал долаш, яхь йолаш саго мара хьаде долаш хӀама дац из. Ший цӀи ца яккха аьнна, доккха совгӀат даьд цо, хьал Троицке хиннад вай, укхаза хиннад, дукха совгӀаташ ийцад цо. Укх фондера доакъашхоша дукха чӀоагӀа дакъа лаьцад. Массанахьа арахьа дӀа а баха, уж дика хургдолча беса, из массанахьа дӀакхачийта хьажаб ераш, Дала сагӀа долда шоана, Даьла раьза хилва шоана. Боккха болх ба ер. Кхы цхьа дош аттув дар аз сайгара. Хьажал, вежарий, йижарий. Тахан зама вуза мер. Тахан зама вуза мер, чӀоагӀа тӀаккха дукха мухьам даьржа. ТӀаккха тахан со фу ала воаллача, тахан кегийча наха юкъе, мехкарашта юкъе Даьла Элчан сунната тӀа хьавоагӀаш ва со, Даьла Элчан сунната тӀа хьаваха воал со яхаш. Эрсий аьлча, со по сунне хургва, со по сунне ва яхаш цхьа хӀамаш да. Нийса да-кх из. Даьла Элчан тӀа лара хьадахка дезаш ма дий вай, деций, хӀана аьлча из вай масал. ТӀаккха Дала, Даьла Элчано, АллахӀо ший цӀерах цӀи хетта ва Даьла Элча. «Ла илахӀа иллаллахӀ» аьлча, саго иман дуллача хана кхоачам хулац, «Мухьаммад расулуллахӀ» Ӏа ца тохе. Из чӀоагӀа Дала веза ваьв из. Со фу ала воаллача, тахан вайна у безаш бола балхал де доккха суннат малагӀа да. Даьла Элчан суннат да шоана ер. Мискача нахага хьажар, бошта гӀо дар, берашта дог гӀоздаккхар. Даьла Элчан суннат дац шоана цӀий Ӏомехкадар, наха зулам дар, наха халахетараш дахар. Из Даьла Элчан суннат дац шоана. Даьла Элчан суннат да шоана дешар, спорта заниматься дар, мискача наха дог хьаллацар. Укх мехка шортта ба шоана мискача нах, цар дог хьаллаца. ХӀана аьлча, АллахӀо ший къаьстта дукха безаш бола лаьшта мара лоаца йоах мискача нахага хьожаш дола гӀулакх дий, из ниӀмат дий, мискача нахага хьожаш дола ниӀмат, ший къаьстта дукха безаш бола лаьшта мара лоаца йоах цо. ТӀаккха цудухьа вай Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, хӀара пӀаьраска бийсан Даьла Элчан Ӏамалаш дӀатӀакхухь йоах, ший уммата даь долаш дола. ТӀаккха цудухьа тахан Даьла Элча вайна раьза хургволаш дола хӀама хьаде вай. Тахан дог гӀоздаккха вай, берий дог гӀоздаккха вай. Цудухьа Дала иштта дӀадаха Дала аьттув боаккхалба вай. Кегий нах, мехкарий вай фонда, кхыйола фонда яле, нагахьа санна ший юрт яле, хьакхийтача дика хетар. ХӀана аьлча болх атта бац дӀахьо, нах дукха ба эшараш, тӀаккха вай меза дӀакхоачаш хулац. Цудухьа шо хьакхетаре дика хетар, бакъдар аьлча. Дала барт цхьа болба, дикача хӀамане Дала аьттув боаккхалба вай. АлхьамдулиллахӀ. Даьла раьза хилда тахан укхаза хьабаьхка кегийча наха, укх мехкарашта, тахан берий дог гӀоздаьккхар, Дала сагӀа, Дала маьле долда тахан массанена. Даьла раьза хилда.